الله أكبر، الله أكبر. Гъос гьижра гьабила, тӀаса бищила жинца жиндир исламияб диналъул шигӀар гьабизе бегьулеб бакӀ. Бегьулеб бакӀха, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, яги вукӀа дов дова жинца шаргӀалъул тӀадлъурал хӀудудалги цӀунун, яги дос гӀатӀидаб ракьалде жинца гьижра гьабе. Гурищха? Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва асхӀабзабаз нилъеда гьабураб гьижраги бихьула, кин жо доца гъов гьабураб, исламияб дин цӀунун гьезие бигьа букӀани? БукӀичӀо, нилъедасаги чанго нуха захӀматаб букӀана. Нилъ цо фулана бакӀалде самолеталда ула, фулана бакӀалде поездалда ула, фулана бакӀалде гамида ула, кинабго условия бугел, дол сунда улел рукӀарал? Гьединал ине кканиги условияби дозе рукӀани? РукӀичӀо. РукӀичӀеб махалъ доз добщинаб гъин диналъе гӀоло барччараб махалъ, дозул нухда улевлъун мун ватанани, мунги вукӀа дуца гъов барччулевлъун, мунахъ чӀвараб жо гьечӀелъидал. Цинги къаз къазе тулеб гьечӀо, гьаб буго, доб буго, тулеб батичӀони, дир диналъул вац, тулеб бакӀалде гьанив вачӀа. Гьукъумуги би? ГьечӀоха. Дова гӀемерал гъурщалги къварагӀун, гӀарцалги къварагӀун, чӀахӀи-чӀахӀиял бизнесалги къварагӀун, цинги хвалие ккураб диналъ сират бахули, кидагоцин бахуларо, гьел дин букӀине ккула тӀуцевесе эргаялда. Бокьараб бакӀалде вас улев вугониги, васас тӀабизе ккула как. КӀал, гьеб гъосда цӀехезе кколеб жо, дуе кагӀан щулебилан гуроха жакъа нилъ рунлъараб. Гьел цӀикӀкӀун щванагӀан дол рикӀкӀадеги улел.